यार, लड़का है, गलती हो गई, बहिन, सिखाता है साइकिल, नवा, साइकिल नवा। सिखात रहा। हमें लड़का दिखाता है। अच्छा, चलो, ठीक है, बात खतम करा, चला, आवा, चली बजार। कहाँ बाजार? हम का करे जाए? अरे, चला। अरे यार, हुवाँ मेहरारू सेल लागी है। मेहरारू सेल लागी है? हाँ, बिकात में है। का बात करत है? हाँ। चला, हम चलते नहीं एक सथवा, भइया। केतने की मिलत है? अरे, 10-20 हजार जस ला, नीक खराब। 10-20 हजार? हाँ। तू रखे है का? और का? वो देख। तू, अरे, चला। चलो, चलो, हमें देर होती है। चला, मिल जाए, आवा, चली। हाँ, हाँ। काहे यार? हाँ, यार, चला, चला, चला। कितना धरे? नहीं, नहीं, मेहरारू नहीं, हमरे पास नाहीं ना यार, एको रुपया नहीं रखे। अरे यार, तब हम कहते हैं गेहूं बेच के अंडा लावत ही तो। दुई ठे अंडा खरीदे भाई, वो तो से मेहरारू ना मिले। चला, हम जुगाड़ कर देबे वहीं। कुछू ना, तू यार 10-20 रुपया धरे आ। अबे, जब हम हुआँ पइसा तो का देबा, कानी लंगड़ी ना मिले तू का उतने में। एटीएम से निकले यार, एटीएम से। और बोला। हाँ, तब ठीक है, जल्दी चला। हाँ, चला। रखे ही यार। ऐसा ना झूठ है कि बोला था, मनई झूठ बोला था। साइकिल उठा, साइकिल उठा। 50,000 रुपया रखे रहते, का जाना था। साइकिल उठा, चला, साइकिल। चला, चल, चल, हमने बहुत पैसा रखे रहा। चल, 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 चला, चल जल्दी। जल्दी आओ ना, यार। हमार एक अंडा हेराय गा है यार। अरे, अरे यार, तू अंडा छोड़ा यार। यार, एक अंडा हेराय गा, हेराय जाए। अरे यार। ये गेहूं बेचे रहन यार। अरे, जा, कौनो बात ना, जाए दा यार, चला, चला यार। चला, मोर भैया, चला। मोर भैया, चला। भाई, बहुत जल्दी चला। मुसीबत है। गेहूं बेच के दुई ठे अंडा पाए रहे यार। बैठा, बैठा। हाँ, यार। जल्दी चला, जल्दी चला। जल्दी आवा यार, चला यार, जल्दी आवा। जल्दी चला, नहीं तो यार हो गया, फिर मिले ना। बैठ जा, बैठ जा। ए? जल्दी, जल्दी। जल्दी आवा। आवा ना यार, तक दे यार, अरे तक दे। यार, देखा यार। बैठ तो गए, तू कहा बैठ जा। अरे देर हो जे यार। हमें बैठा ही चलबा। पैसा छोड़ा यार। बिकाए जे सब भैया। ये भैया, तहाँ से गिरा। सब छाड़ मिल रही है यार। ये मोर भैया, पैदल चली का? हमारा साइकिल मारा। नहीं, जा तो सब, हम ना जा। जा। हमार अंडा हेराय गा, हम जाते अंडा हेरे। जा। हमार अंडवा हेराय गा, साला वो कमीना जउन है गिराए दीसे। इतना मुसीबत से लाए रहन अंडा। अरे, का करी, हमार अंडा हेराय गा। का बा भैया? अरे, अंडवा हेराय गा हमार भैया। अरे, अंडवा तो मिल जाए यार। तू तो यार, साइकिलिया, अंडवा तो इनको खा दे रहा है। भैया, साइकिलिया तो इन गिराय दे रहे हमका, अंडौ हमार फूट गा भाई। अरे, सब तो यार गजब फंसाए हैं, गजब फंसाए हैं, हमार कौनो ये यार सब बिक जाए। अंडा खातिर बखेड़ा करे हैं यार। अरे भैया, कितनी मेहनत से गेहूं लाए रहे, ओकर बेचन यार। दुई ठे अंडा पाए रहे। साल में एक दांव खाली सेल लागत है हुआँ। अरे वो गए भाड़ में, हमार पहले अंडा हमका चाहिए। का अंडा रहा भैया, यार। हमें मेहरारू चाहिए, चला, हमें मेहरारू खरीद दे। चला यार। हम गेहूं बेचे रहे। हमें मेहरारू खरीद दो। अंडवा हेरवा दिया, रुका भैया, अंडवा मिल जाए तो चलब, आवा। अंडा मिल जाए तो चलब, आवा। हाँ, अंडा मिल जाए, जा। कउन अंडा हेराय गा तोहार? बड़का अंडा वाला बा। अरे, ये अंडा हेराय गा है, अरे यार। हेराय जाए, जा, एक अंडा गा, दू, ये, एक ठे तो है। अरे, एक अंडा के कीमत नाहीं जानते तू। अरे, एक ठे म काम चला ले यार। हाँ, अंडा, अंडा गाड़ मारे हैं।